Күндтә телехәләһәчнр, тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт ковид-19 гемәр гемнҗәх улсин то баһрҗана гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Болв санамрдх цаг ирәд уга. Өмн шин җилин байрин өдрмүд ирх, тиигәд шинәс олн әмтн бичә гемтхә гиһәд, урдк кевәр эн туст бәәх некврн күцәх кергтә. Әрәсәд дөрвдәд тарсн коронавирусн инфекц мана таңһчд күрсн уга. Эн күцәсн керг-үүлдврмүдин болн вакцинацин аш гиҗ Хасиков тоолвран хувалцв. Дәкәд болхла, бичкдүд дунд эн гем тархалһна бәәдлиг сөрх кергтә. Региона Роспотребнадзор шин җилин байрин керг-үүлдврмүдиг класс болн багмудар аниматормуд дуудл уга давултн гисн селвг өгчәнә. Тиигхлә бидн олн әмтн хурдг керг-үүлдврин әәмшгәс бийән саглҗ чадҗанавидн. Һаза цевр аһарт байрин керг-үүлдврмүдиг бас давулҗ болҗана. Эн саамд бийиннь болн элгн-садна тускар ухалтн, бийән саг бәртн, цуг саглһна неквр күцәтн. Хувцан теңгрин бәәдләр өмстн гиҗ таңһчин һардач темдглв. Таңһч олна иммунитетд күрч йовна. Болв тер бийнь саг бәәхән бичә марттн. Вакцин келһүлҗ бийән болн өөрхн улсан гемәс харсх кергтә. Хальмг Таңһчур көдлмшин халхар хаалһин федеральн агентствин һардач Роман Новиков болн «Каспий» нертә хаалһин заллтын ахлач Ильдар Сайфуллин ирцхәв. Хальмг Таңһчин күцәгч йосна элчнрлә таңһчин хаалһар әәмшг уга бәәдл тогталһна болн федеральн төсвс күцәлһнә төрмүдәр күүндвр болв. Әрәсән правительств 2030-гч җил күртл болн 2035-гч җил күртл зуралсн көлгнә стратег батлсн билә. Әрәсән премьер-министр Михаил Мишустин орн-нутгин хаалһ сән болсн деерән дундан залһлдата болх зөвтә гиҗ тоолҗана. Өдгә цагт мана таңһчд ут тоодан 500 үлү дууна хаалһ бәәнә. Тер дунд 728-нь федеральн, 1200-нь региона чинртә. Әрәсән правительств зәрм субъектмүдт, тер дунд мана таңһчд, немр 10 процент мөңг йилһсиг онц темдглх кергтә. Энүнә ашт Хальмг Таңһч 285 сай арслң немр мөңг авв. Хаалһин тосхлтд келн-улсин төсвәр тәвгдҗәх күцлд хазнас хамцу йилһгдҗәх мөңгн давсн җиллә дүңцүлхлә өсв гиҗ Бату Хасиков темдглҗәнә. Җилин чилгч күртл бооца тогтаҗ, эн мөңгиг хайгар йилһх зура күцәгдхмн. Түрүнд эн мөңгиг региона хаалһс ясхд йилһгдхмн. Хальмгин хаалһсиг ахр кемд ясх кергтә. Мана президент Владимир Владимирович Путин темдглсәр, региона замин 85 процентиг некврлә ирлцүлх, ясх кергтә. Кемр хаалһс ясгдхла, мана экономик делгрх, тер дунд зөөҗәх ацана аһу икдх болн дотр туризм делгрх гиҗ региона толһач Бату Хасиков тоолҗана. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов шуд эфирт давҗах җилин аш диглв. Давҗах җилин һол керг ковид-19 гем сөрлһн болв. Өдгә цагт Хальмг Таңһч вакцин келһүлсн улсин тооһар 80 процент күрч йовна. Эн тоод гемтсн улс бас йовна. Эн бәәдлин ашар Әрәсәд дөрвдәд олн дунд тарсн коронавирус гем мана таңһчд делгрсн уга гиҗ министр келв. Эн җилин эрүл-менд харлһна халхар болсн дәкәд нег темдгтә йовдл гиҗ Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ул деер секгдсн эмчин факультет заав. Цуг ормс шишлң болхмн. 6 җил давад түрүн сурһулян чиләсн эрдмчнр Хальмгин эмчин учрежденьсәр көдлхмн гиҗ министр келв. Дәкәд болхла, Элстд эклҗ көдлҗәх бичкдүдин поликлиникин болн таңһчин больницин төгссн ясврин көдлмшин тускар келгдв. Эн җил шулун эмчин дөң күргдг машид района больницд болн эрүл-менд харлһна системин учрежденьсәр ирв. Иргч җилин зураһин тускар келхлә, Городовиковскд шин поликлиник болн хотл балһснд дәәнә ветеранмудын госпиталь тосхгдхмн. Энүнд гериатрин, паллиативн дөңгин цутхлңгуд болн балһсна поликлиникин әңг секгдхмн. Мана таңһчин дөрвн бичкдүд шунмһа эдлдг протезмүд авцхав. Бичкдүдин поликлиникд протез кедг компанин элчнрлә хамдан протезмүд бичкдүдт бәрүлҗ өггдв. Дөң болдг механизмүд социальн страхования көрңгин мөңгн угаһар йилһгднә. Цуг кегдлмүд 3D принтерәр күцәгдсмн. Шин протезмүдин өвәрцин негнь энүнә конструкц бичкн, эн цага сенсорн экранта гаджет олзлҗ болн талдан ямаран чигн үүлдвр энүгәр күцәҗ болҗана. Бичкдүд шулун өсдг учрар дундлад иим протез өрәл җил эдлҗ йовна. Протез болһн күн болһна цогцин өвәрц тоод авч кегднә. Энүг кедг компань оборудования техническ тал күцәнә. Компань түрүн болҗ эврә оборудовань мана таңһчур авч ирв. Дөрвн бичкдүд шин протезмүдтә болв. Эрдмчнрин келсәр, эн халхар көдлмш цааранднь күцәгдхмн. Ирх җил протезмүд авх бооцас тогтагдхмн. Иим протезмүдиг эрмдгтә һарсн бичкдүд биш, аюлин учрар шав авсн бичкдүд бас авч чадҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт сурһульчнр дунд оньдин ухандан хадһлхмн. «Буйслһн болн босхлт» мемориальн комплекст 25 җил болсн зургудын марһан давҗана. Марһан заочн кевәр хойр девсңгәр күцәгдҗәнә. Түрүн муниципальн девсң бар сарин 14-әс авн 23 күртл болхмн. Хойрдгч таңһчин девсң 2021-гч җилин бар сарин 24-әс авн 27 күртл давхмн. Муниципальн болн таңһчин девсңгд нег сурһулин учреждень болн муниципальн негдлтс болһнас һурвадад көдлмш орхмн. Таңһчин девсңгд эрлһсиг бар сарин 23 күртл, эн өдр бас тоод орҗана, илгәҗ чадҗанат. Бичгт марһан болн сурһулин учрежденя нер заах кергтә. Электронн хайгиг тадн эврә экрандан үзҗәнәт. Хальмгт бичмр тууҗ тоод авч хальмг ишкә гер кехмн. Региона спортын болн баһчудын политикин министерствин субсидин марһанд орлцҗ төсвсиг Әрәсән зурачнрин региона әңг бүрдәгдхмн. Хальмг ишкә герин юунас тогтхинь, яһҗ цуцлҗ хурадгинь болн дотркнь ямаран бәәсиг медхин төлә зәңг хуралһна ик көдлмш кегдв. Өдгә цагт 20-гч зун җилин эклцәс хальмг ишкә гер ямаран бәәсиг бичҗ үлдәсн тоотыг умшҗ болҗана. Ишкә гер цуцлҗ хураһад, шин идг хәәһәд, бәәсн һазрасн әмтн кесг дууна һазрт нүүдг бәәсмн. Күцц йосн хальмг ишкә гер кеҗәх көдлмш ирх җил төгсхмн. «Ойрат Аренад» таңһчин доладгч бәәр бәрлдәнә искусствин фестиваль давҗана гиҗ РИА «Калмыкия» давсн брифингд Хальмгт үүлддг Әрәсән бәәр бәрлдәнә искусствин президент Владимир Мудаев зәңглв. Маңһдур асхн Хальмгин спортсменмүдин үзүлгч һәәхмҗ хәләҗ болҗана. Ут тоодан фестивальд нәәмн янзар бәрлдән давхмн. Филиал объединяет 20 федераций и клубов. Буквально недавно мы даже вот в этом месяце приняли ещё один клуб, он «Тенгри» называется. Завтра намечается, значит, выступление показательное. Это айкидо, киокусинкай, каратэ, вовинам вьетводао. Ну, вот такие виды, где-то порядка шести-восьми видов. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.